ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମଟା ଇଟା, ଆଉ ଶାଗ୍ ସବଜି ନେଇକରି ପଲା ଆସଲେ। ମାନେ ଆଜି ହେଲା ମଙ୍ଗଳବାର। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ତ ମୁଇଁ ବହୁତ ଥର କହିଛେଁ ଭିଡ଼ିଓରେ କି ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ଆମର ଇନ ପାଖେ ହିଁ ବଜାର ବସି, ଆଉ ନେଇକରି ମାନେ ଆସଲେ, ମାର୍କେଟିଂ କରିକି ପଲା ଆସଲେନ। ଦେଖନ୍ କାଣା କାଣା ଆଣିଛନ୍ ଯେ ବହୁତ ହି ରେଟ୍। ପନିପରିବା ସବୁ କିଛି ରେଟ୍ ପୁରା ହାଇ ବଢ଼ି ଯାଇଛେ, ମାନେ ଆକାଶ ଛୁଆଁ ହେଇଯାଇଛେ। ବହୁତ ସାରା ରେଟ୍ ଅଛେ। ତାରପରେ ଯିମା, ରୁଟି ବନାମା, ଆର୍ କାଣା କାଣା ବନାମା ଦେଖମା ଆମେ। ଆଉ କାଣା କହିବି ଆପଣମାନକେ, ତ ରେଟ୍ ତ ବଢ଼ି ଯାଇଛେ ପନିପରିବା। ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ମୋର୍ ବିନି ରୁଟି ବନେଇ ଦଉଛି ମୋର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଗୋଟେ ବନେଇ କରି ରଖି ସାରଲାନ। ଦେଖନ୍, ଚତୁର୍ଭୁଜ ବନେଇଛେ ବିନି। ଦେଖନ୍ ବିନିକେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି। ରୁଟି ବନାବାରଟା ଚାଲିଛେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବନଉଛେ ଏଇଟା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ବନଉଛେ ମୁଇଁ ସବଜି। ବାବା ଲୋ, ଧୂଆଁ ବାହାରୁଛେ ନା। ମସ୍ତ ବନଉଛେ। ଏଇଟା ବି ବନାଲା ବିନି। ଯେନ୍ଟା ବି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବନାଲେ ନା, ଏନ୍ତା ହି ହେସି। ସମସ୍ତଙ୍କର ହାତରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପରଫେକ୍ଟ ନାଇଁ ହୁଏ। ଶିଖୁ ଶିଖୁ ଶିଖି ଯିବା ନା କି ନାଇଁ? ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆମେ ରୁଟି ଫୁଟି ବନାବା ଭିତରେ ଇଆଡ଼େ ହଜବେଣ୍ଡ କେତେ କାରନାମା କରିଦେଇଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖନ୍ ଆପଣମାନେ। ତ ଶାଗ୍ ସୁଗ୍ ଆଣିଥିଲେ କି ନାଇଁ, ସେ କଁରୁ ପତର ଶାଗ୍ ଆଣିଥିଲେ ବିନିର ଡିମାଣ୍ଡରେ। ଖଟା ଲାଗ୍ସି, ଆଉ ସେଟା ଡାଲି ଡୁଲା ସାଙ୍ଗେ ବି ପକେଇକରି ବନେଇ ହେବା, ପ୍ଲସ୍ କି ସବୁଥିରେ ବନେଇ ହେସି। ଚଟନି ଚୁଟନା ବନେଇ ହେବା, ବାଇଗଣ ଭଜାରେ ବି ବନେଇ ହେବା, ମାନେ ମିକ୍ସ କରି କରି। ତାରପରେ ଭାଜି ଶାଗ୍ ବି ଆଣିଥିଲେ, ସବୁକେ ବାଛି ବୁଛା କରିକି ଇ କରିଦେଇଛନ୍। ମତେ ଟିକେ ଶାଗ୍ ସୁଗା ଟିକେ ବାଛବାଟା ବହୁତ ହି ଇ ଲାଗ୍ସି, ମାନେ ଅଳସୁଆ ଲାଗ୍ସି। ହେଥିଲାଗି ସେମନକେ ହିଁ ଦେସି ଦିନ ବେଲେ ବି, ମାନେ ସକାଲେ ସେମନକେ ଦେସି। ତ ହେଥିଲାଗି ସେ ରାତିରେ ବାଛି ବୁଛା ଦେଇଛନ୍। ନାଇଁ ବସନ୍ ନା କି ନାଇଁ, ହେନ୍ତା ଖାଲି ଖାଲି କାଁ ଯେ ବସିଥିବି ବଲେ ଆଉ ବଛା ବୁଛି କରିକି ରଖିଦେଲେ, ମିର୍ଚା ମୁର୍ଚି ଯାହା ଥିଲା, ଯାହା ବି ଥିଲା। ତ ଖାନା ପିନା ସରଲା। ବେଲୁର ବାଇଗଣ ତରକାରୀଟା କରିଦେଇଥିଲି, ଖାନା ପିନା ସରଲା। ତାପରେ ଖାନା ପିନା ସରଲା ପରେ ଧୁଆ ମଜା କରିଦେଇ କରି ଶୋଇ ପଡ଼ଲୁ। ଆଉ ଦେଖନ୍, ସକାଲ ପାହାଲା, ନେକ୍ସଟ ଡେ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ମାନେ ଆଜି ବୁଧବାର। ସକାଲ ସକାଲ ମୋର ଏନ୍ତା ହିଁ ଶୁରୁଆତ ହେସି। ମର୍ଣ୍ଣିଂରୁ ଏନ୍ତା ହିଁ ମୋର୍ ଦିନର ମାନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେସି, ଦିନର ଶୁରୁଆତ, ଦିନର ରୁଟିନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେସି। ଡେଲି ରୁଟିନ୍ ଇଟା ମୋର୍। ବାହାରେ ଟିକେ ପାନି ପୁନା ଝିଟି ଦେମା। ଧୁଇଲ୍ ଧୁଇଲ୍ ତ ବହୁତ ସାରା ହଉଛେ, ଡଷ୍ଟ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ହଉଛେ। ଆଉ ଇନ ବହୁତ ଟାଇମ୍ରୁ ଉଠଲିନ, ବାକି ଟିକେ ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ହିଁ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ, କିଛି କିଛି ମାତ୍ରାରେ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ, ବାକି ବେଶୀ ଥଣ୍ଡା ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ନାଇଁ ତ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସ ବୋଲେ କେତେ ଥଣ୍ଡା ହଉଥିଲା। ତ ଏବେ ନା ଗାଡ଼ି ଭିତରେ ରଖୁଛନ୍ ନା, ବାହାରେ ନାଇଁ ରଖବାର୍ ନା, କାଏଁ ଯେ ନା ବାହାରେ ରଖୁଥିଲେ ମୂଷା ମୂଷି କାଟି ଦଉଥିଲା। ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଫୁଲା ତୋଳି କରି ନେଇକରି ପଲେଇ ଆସଲିନ। ଆଉ ସକାଲୁ ନାଇଁ ଗାଧି କରି ହିଁ ନେଇକରି ପଲେଇ ଆସଲି ଫୁଲଟା। ଆଉ କାଣା କହିବି, ତାରପରେ ବ୍ରଶ୍ ଟିକେ କରିଦେମା। ଗାଡ଼ିଟା ଭିତରେ ରଖବାର୍ କାରଣ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଭିଡ଼ିଓରେ ବତେଇଛେଁ। ବାହାରେ ରଖୁଥିଲେ ନା ମୂଷା ବସା କରୁଥିଲା, ୱେର୍ ମାନେ କାଟି ପକଉଥିଲା, ପ୍ଲସ୍ ସେ କୁକୁରମାନେ ବି ରାମ୍ପଡ଼ା ରାମ୍ପଡ଼ି କରିକି ତାକେ ଯାହା ତାହା କରିଦେଇଥିଲେ, ଗାଡ଼ିର ହାଲତ ବିଗିଡ଼େଇ ଦେଇଥିଲେ। ତ ହେ ସକାଶେ ଭିତରେ ରଖୁଛନ୍ ନା। ରଖ ରଖ ବୋଲି କେତେ କହଲାକେ ଯାଇକରି ମାନିକରି ରଖୁଛନ୍। କାଏଁ ଯେ ଘରେ ଗନ୍ଧିଆ ହେସି ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ, ବାକି ଗନ୍ଧିଆ ହେଲେ ହଉ, ଆମେ ଝାଡ଼ୁ ପୁଛା କରମୁ, ତମେ ରଖିଦିଅ ବୋଲିକରି ହେଟା କହିଲି। ତ ରଖୁଛନ୍। ତାରପରେ ଆସିଯିମା, ଟିକେ ବ୍ରଶ୍ କରିଦେମା। ଆଉ ଥଣ୍ଡା ହେତ୍କି ଷ୍ଟାର୍ଟ ନାଇଁ ହେବାର୍ ତା, କେନ୍ତା ଯେ ଥଣ୍ଡା ଇ ବର୍ଷ। ସିଜନ୍ରେ ନା, ଯେକୌଣସି ସିଜନ୍ରେ ସେ ଜିନିଷ୍ଟା ନାଇଁ ହେଲା ବୋଲେ ନା, ହେନ୍ତା ହିଁ ପରିବେଶ ପ୍ରଦୂଷଣ ହେସି ଆଉ ହେଲ୍ଥ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବହୁତ ହେସି। ଆଉ ଏବେ ଦେଖନ୍, ଆଗରେ ନା ଯେନ୍ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସ ବୋଲେ କେତେ ଥଣ୍ଡା ହଉଥିଲା, କେତେ କାଣା ହଉଥିଲା। ହେତ୍କି ଥଣ୍ଡାରେ ବି ଗାଧା ପାଧା କରି କରି ଲୋକ୍ ବ୍ରତ ଉପାସ କରୁଥିଲେ, କାର୍ତ୍ତିକ ମନଉଥିଲେ। ଏବେ ନା ଥଣ୍ଡା ବିଲକୁଲ ହିଁ ନାଇଁ, ସବୁ ବାଟେ ଥଣ୍ଡା କମ୍ ଅଛେ ବୋଲିକରି କହୁଛନ୍। ଯାହାକେ ବି ପଚାରଲେ ଥଣ୍ଡା କମ୍ ଅଛେ ଆମର୍ ଆଡ଼େ, ଥଣ୍ଡା କମ୍ ଅଛେ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ବୋଲିକରି କହୁଛନ୍। ବାକି ଥଣ୍ଡା ମାସେ ଥଣ୍ଡା ନାଇଁ ହେବା, ବର୍ଷା ମାସେ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ବର୍ଷା ନାଇଁ ହେବା, ଖରା ମାସେ ମାନେ ପୁରାପୁରି ଖରା ଗରମ ନାଇଁ ହେବା। ବିନି ଶୋଇଛେ ତା, ବିନି ନାଇଁ ଉଠବାର୍ ତା। ବିନି ତ ଏବେ ନିଦ୍ରା ଟିକେ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ହେଇଛେ କି ନାଇଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆରାମସେ ଶୋଇଛେ। ଯେତେବେଲେ ତାର୍ ଟିଚରର୍ କଥା କିଛି ମନେ ପଡ଼ିଯାଏ, ଭଟାକ୍ ସେ ଉଠବା ଆଉ ସେ ଦୌଡ଼ବା ଗାଧବା ଲାଗି, ହେନ୍ତା ଏ। ତ ପାଏନ୍ ପୁନା ଟିକେ ପିଇଦେମା, ଆଜି ଥଣ୍ଡା ପାଣି ହିଁ ପିଇ ଦଉଛେଁ ନା। ହେନ୍ତା ବି 2-3 ଦିନ୍ ହେଇଗଲା ଥଣ୍ଡା ପାଣି ହିଁ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ପିଇ ଦଉଛେଁ ନା, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଉଠୁ ଉଠୁ ନା ଚୁଲିସାଲ୍‌କେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ପାଣି ଗରମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଠିକ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ହେଥିଲାଗି ଗାଧି ଗୁଧା ସାରଲେ ପରେ ପିଇବି ସିନା, ହେଥିଲାଗି ଥଣ୍ଡା ପାଣି ପୁନା ଟିକେ ପିଇଦେଲି। ସକାଲୁ ଗଲା ଶୁଖି ଯାଇଥିବା। ଥଣ୍ଡା ମାସେ ନା ବଡିରେ ପୁରା ସମସ୍ତେ କହେସନ୍ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ, ପାଣି ଟିକେ କମ୍ ପିଉଛନ୍ ଲୋକମାନେ। ସମସ୍ତେ କହେସନ୍ ବୋଲେ ମୋର୍ ଘରେ ହିଁ ମୋର୍ ଦୁଇ ଜଣ ଅଛନ୍, ଇ ଦୁଇ ଜଣ ନା ପାଣି କମ୍ ପିଇସନ୍ ଥଣ୍ଡା ଟିକେ ଲାଗ୍‌ଲା ବୋଲେ। ମାତ୍ର ମୁଇଁ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ପାଣି ପିଇସି। ବାକି ସକାଲୁ ଉଠ୍‌ଲ କି ଗଲା ପୁରା ଶୁଖି ଯାଇଥିଲା ପରା ହେଇସି କି ନି, ମାନେ ହେନ୍ତା ଲାଗ୍‌ସି। ତ ହେଥିଲାଗି ପାଏନ୍ ପୁନା ଟିକେ ଇ କରିକି ପିଇଦେମା କଥା ଟିକେ। ଆଉ ବିନି ତ ବୁଡ଼ା ସାପ୍ ପୁରା ଉଁଲି ଦେଇଛେ ଦେଖନ୍, ଆଉ କାଣା କହେବି। ତ ଇନ ଝାଡ଼ୁ ଝୁଡ଼ା ଟିକେ କରିଦେଲି, ମାନେ କରିଦେଲି ନୁହେଁ, କରୁଛେଁ। ସକାଲୁ ରୁଟିନ୍ ମୋର୍ ଇଟା, ସକାଲର୍ ଶୁରୁଆତ୍ ଏନ୍ତା ହିଁ ହେସି ମୋର୍। ଫାଷ୍ଟ ବାହାରେ ପାଏନ୍ ପୁନା ଟିକେ ଝିଟି ଦେସି, ଝାଡ଼ୁ ଝୁଡ଼ା କରିଦେସି। ବାହାରେ ଝାଡ଼ୁ କଲା ଦିନେ କରସି, ନାଇଁ ତ ନାଇଁ। ଆଉ ଘର୍ ଭିତରେ ଏନ୍ତା ଝାଡ଼ୁ ଝୁଡ଼ା କରିଦେଇକରି, ତାରପରେ କେଚରା କୁଚରି ସବୁ ଫିକି ଫୁକା ଦେଇକରି, ତାରପରେ ତ ଯାହା ବି ଯେନ୍‌ଟା ବି ଦେଖାଯାଉଛେ ଆପଣମାନକେ, ସେଟା ସବୁ ବୁଝି ପାରୁଥିବେ, ସବୁ କିଛି କାଣା ବତାବି ମୁଇଁ। ତ ଥଣ୍ଡା ହେତ୍‌କି ନାଇନ ଆଗର୍ ଭଳିଆ, ଏବେ ତ ଥଣ୍ଡା ପୁରା କମ୍ ଅଛେ। ଆଉ ହେନ୍ତା ବି ଥଣ୍ଡାରେ ନାଇଁ ତ କାର୍ତ୍ତିକ୍ ମାର୍ଗଶିର ମାସ୍ ଆସିଗଲେ ଧଡ଼ାପଡ଼ି ହେସି। ତ ଏବେ ଆସୁଛେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପୂଜା, କାର୍ତ୍ତିକ୍ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ସରିଯିବା, ଗୁଟେ ସପ୍ତାହ ପରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପୂଜା ପଲେଇ ଆସ୍‌ବା। ତ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପୂଜା ବେଲେ ତ ନାହିଁ ନେଇଥିବା କାମ୍ ମାନେ ମିଲ୍‌ସି। ଆଉ ଆମର୍ ଇଆଡ଼େ ଖାସ୍ କରି ନା ଗୋବର୍ ନାଇଁ ମିଲେ, ହେଟା ହିଁ ଟେନସନ୍ ଆଏ ମତେ। ଗୋବର୍ ଯେନ୍ତା କି ସୁନା ଘିନ୍‌ଲା ପରା। ଆଜିକାଲି ତ ଗାଁ ଗହଳି ନେ ବି ଗୋବର୍ ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ବୋଲିକିରି କହୁଛନ୍, ଘିନି ଆନୁଛନ୍ ବୋଲୁଛନ୍, ହେନ୍ତା ଏ। ତ ଇନ କେନ ମିଲବା ଇନ ତ? ଆଉ ସେଟା ବି ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପୁରାଣରେ ଥିସି କି ଏକ ବର୍ଣ୍ଣ ଗାଈର ଯେ ଗୋବର ଆଣିବ ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ବୋଲେ ଲେଖା ଥିସି ହେନ। ବାକି ଏକ ବର୍ଣ୍ଣ କାଣା, 12 ବର୍ଣ୍ଣର ଗାଈର ଗୋବର ବି ନାଇଁ ମିଲେ ଇନ। ଆଉ ଇନ ପୋଡ଼୍ ମାନେ ଥିସନ୍, ଆଉ ଯେନ୍ ଜର୍ସି ଗାଈ ମାନେ, ଫାର୍ମ ଗାଈ ମାନେ, ହେଟା ମାନେ ଥିସନ୍, ତ ସେମାନଙ୍କର ଗୋବର ବହୁତ ସ୍ମେଲ୍ ହେସି। ଆଉ ଦେଖାଯାଉ କେନ୍ତା ହଉଛେ, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମାଙ୍କର ଦୟା, ସବୁ କିଛି କେନ୍ତା କାଣା ଚାଲିଛେ, ଯେ ଆଗରୁ ଭାବିଦେଲେ କି ଆଗରୁ ପ୍ଲାନିଂ କଲେ ଯେକୌଣସି ଘଟଣା ବି ବିଗିଡ଼ି ଯାଇସି, ମାନେ ତାର୍ ବିପରୀତ ହେଇଯାଇସି। ତାର୍ ପରେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି ସାରଲି, ପୂଜା ପାଠ ସରଲା। ତାର୍ ପରେ ମହାଶୟ ଆସଲେ ୱାକିଂରୁ, ୱାକିଂ ଯାଇଥିଲେ କି ନି, ତ ଆସଲେ, ଚାଏ ଟିକେ ବନା ହୋ ବୋଲିକିରି କହେଲେ। ଟିକେ ବସ, ବନଉଛେଁ ବୋଲିକିରି କହେଲି। ତାର୍ ପରେ ଚାଏ ବନେଇ ବୁନା ଦେଲି। ଆଉ ସେମାନକେ ଦେଇଦେମା ଚାଏଟା ଟିକେ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ସକାଲର୍ ଚାଏଟା ଟିକେ ମୁଡ୍ ଫ୍ରେଶ୍ କରସି, କେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ମତେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ତାର୍ ପରେ ବିନି ଲାଗି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲିନ, ତାର୍ ନାସ୍ତା ପାଣି, ଲଞ୍ଚ ବକ୍ସ ସବୁ କିଛି ରେଡି କରବା ଲାଗି। ଆଉ ଏବେ ଟାଇମ୍ ନାଇନ, ଆଉ ତା ସେ ଯାଇ ସାରବା, ତାର୍ ବାପା ଯାଇ ସାରବେ, ତାର୍ ପରେ ଯାଇକରି ଟିକେ ଫୁରସତ୍ ମିଲବା ମତେ। ଆଉ ଇ ଦୁଇ ଜଣ ନାଇଁ ଯିବା ତକ୍ ନା ବହୁତ ସାରା ଏନ୍ତା ହଡ଼ବଡ଼ି ଚାଲିଥିବା ମୋର୍। ଆଉ ସକାଲୁ ଭିଡିଓ କରି ବସବ ବୋଲେ ନା, ପୁରା ଡିଟେଲ୍ସରେ ଭିଡିଓ କରି ବସବ ବୋଲେ ନା ନାଇଁ ହୁଏ। କିଛି କିଛି ଭିଡିଓ ଯେନ୍ ଯେନ୍‌ଟା କରିହେବା, ହେଟା ହେଟା କରିହେବା। ବାକି ଛୁଟି ଥିଲା ଦିନେ ତ ନାଇଁ ହେଇପାରବାର୍ ବୋଲେ, ଆଉ ବାକି ଇମାନଙ୍କର ଯିବା ଆସବା ଦିନେ ହେସି କି? ତ ବିନିକେ ବନେଇଦେଲି ମ୍ୟାଗି। ତାର୍ ପରେ ନା ଚାଏ ଟିକେ ମୁଇଁ ଗରମ କରିକି ପିଇବା ଲାଗି ଇ କରିଦେଇଛେଁ, ରଖିଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଟିକେ ପିଇଦେମା। ଚାଏ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ବିସ୍କୁଟ୍ ଦୁଇଟା ଧରିଦେଇଛେଁ, କାଏଁ ଯେ ନା ଖାଲି ଚାଏ ନାଇଁ ପିଅନ୍ ବୋଲିକିରି କହେସନ୍ ନା, ହେଥିଲାଗି। ଶୁଣିଛେଁ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କେତେଟା ଭିଡିଓରେ, ଲୋକ୍ ବି କହେସନ୍ ଖାଲି ଚାଏ ନାଇଁ ପିଅନ୍ ବୋଲିକରି। ତ ଇଟା ଥିଲା ମୋର୍ କଥା, ମାନେ ଆଜି ସକାଲର୍ ସବୁ ମୁଣ୍ଡ ବଥା। ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ନମସ୍କାର, କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ମୁଇଁ ଭଲ୍ ଅଛେଁ, ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ। ସବୁ ମଜାକ୍ ଉଡ଼ଉଛନ୍ ମୋର୍। ଦେଖନ୍, ବିନି ତ ଆଜି ଲଟେରୀ ଲାଗି ଯାଇଛେ। ହାଇ କର ଟିକେ, ଧ୍ୟାନ ନାଇଁ ନା। ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ। ତ ବିନିର୍ ଲାଗିଗଲା ଲଟେରୀ, ମାନେ ମିଲିଗଲା ସକାଲୁ ସକାଲୁ ମ୍ୟାଗି। ତ ଖାଇ ବସିଛେ ସେ। ଏବେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ନା, ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଭିଡିଓ ସୁଟିଂ କରବି, ହେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ହେଇଯିବା। ଚଲନ୍ ଯିବା ମୋର୍ ଅଫିସ୍‌କେ। ଆଉ ଏନା ତ ରେଡି କରିଦେଲିନ, ମାନେ ହେଇଗଲାନ, ତାକେ ଟିକେ ପ୍ୟାକିଂ କରିଦେବାର ଅଛେ, ସେ ଯିବା ସ୍କୁଲ। ଆଉ କାଣା କହିବି ଆପଣମାନକେ, ତାରପରେ ତ ମୋର୍ ଡ୍ୟୁଟି ତ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥିବା ନା। ବାହାରିଲେ ଆମର୍ ପଣ୍ଡିତ ଦୁଇଟା। ଆଉ ବିନିକେ ବାଏ କର ବୋଲେ ମହା ମୁସ୍କିଲ୍ ଆଏ ବିନିର୍। ଆଉ କାଣା କହିବି, ସେ ତ ମାନେ ଭିଡିଓ ସାମ୍ନାରେ ଆସବାଟା ହିଁ ମୁସ୍କିଲ୍ ଆଏ, ନାଇଁ ବୋଲସି। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ରହିଲି। ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଛୋଟିଆ ମୋଟିଆଟେ ଥିଲା, ବାକି ଆଉ କାଣା କହିବି ଆପଣମାନକେ, ରହିଲି, ବାଏ।